Kita perlukan penyelamat bumi. Bye-bye. Eh, Dom, kau tahu dak lagu Jumbo? Lagu Jumbo? Cak mano, Pa? Kayak ini, Dom. Sedikit demi sedikit engkau akan berteman pahit. Luapkanlah saja bila harus menangis. Masih ado ye budak-budak kecik nyanyi lagu kartun? Biasonyo budak-budak kecik ni nyanyi lagu cinto-cintoan galo. Dak tu lagu yang lagi FYP. Eh, kamu masih ingat dak lagu-lagu kartun pas zaman kito kecik dulu? Nah, tahu aku, Don. Coba tebak kamu lagu apo ini, eh? Ayo maju, mobilku melaju cepat. Oh, tahu aku. Lagu Let's and Go kan? Kartun Tamiya. Wah, bener. Kamu tahu dak lagu ini? Seluruh kota merupakan tempat bermain yang asyik. Oh, senangnya, aku senang sekali. Wah, Shinchan itu. Sang gajah terkena flu, pilek tiada henti-hentinya. Nah, kamu tahu dak lagu ini? Orang pun datang dan akan kembali. Kehidupan kan jadi satu. Di kehidupan yang kedua akan menjadi lebih indah. Siapakah yang dapat melaksanakan? Sekarang berusaha mewujudkannya. Lagu Dragon Ball Z itu. Bener ai, nostalgia nian, eh. Eh, lagu Detektif Conan cak mano, eh? Iyo, eh. Lupo aku. Dio tu ado lagu bahasa Indonesianyo. Iyo, tapi aku lupo nadanyo cak mano. Apo, eh, nadanyo, eh? Cak ini, Val. Nenek, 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 nenek. Bukan, itu BGM dio pas dio nyelesaike kasus. Dio tu ado nian openingnyo, tapi aku lupo liriknyo cak mano. Oh, aku tahu, Wak. Lagu Conan, kan? Cak mano, Bek? Conan katanya sakitnya karena diguna-guna. Itu lagu Mbah Dukun, kocak. Ngeselin ketawo kau ni, Bek. Lah, kan bener aku. Lagu Conan. Orang lari.